Bentornate e bentornati al nostro TG. Continua il successo di Alexa, ma continuano anche le disavventure del nostro Nane Bortoin. Prego, il servizio. Sì, sì, go cambià Alessia, so ndà torla apena deso, i me ga dito che la xe na figata, par mi xe mejo me gata. Lori i ga dito che gero mi che no savevo programarla, parché me ga dito: "Nane, te si un triglidita", me ga dito. Troglodita! Qualcosa che gaveva a che far coi dita, insoma. Ma no, anca sta qua comunque no xe che a funsione tanto ben. Co l'inglese un fià mejo, parché che l'altra sera ghe go dito: "Alessia, ara che ghe xe a toła da forbir", a me ga portà quatro bire, no xe mal, però me mojer a ga fato na scenata parché a ga dito: "C'è un'altra donna in casa!" Ma no, go dito mi, questa fa anca a voxe de l'omo. E ora, speta un atimo. Go tacada, xe partìo tute e voxi, go scelto quea de Albano. El cantava che el me ga insordìo na recia, el diseva: "Nel sole, nel sole." Ma qual sole, che ghe gera un scuro. E go dito: "Mejo che inpisemo la television, Alessia." A ga inpisà la television, oh, in 5 minuti xe suceso 10 omicidi, 20 epidemie e 30 rapine a mano armata. "Fame un toast, Alessia." A ga fato el toast, xe partìo el toast che parea un misie. Su queo no xe partìo anca coso, Gino, coso, l'aspirator de casa. Córeghe drio al Gino, su queo che fao par ciapar Gino, me inganbero su a corda, pesto a coa de a gata, altro che a figata, a gata xe deventada na gata fugata, a xe saltada fora de la finestra, a ga ciamà tuti quanti i gati del vicinato, ghe corso drio in motorin, so rivà fin Bologna, ciò, a Bologna che gera el limite di 30 a l'ora, me xe rivà 25 multe, ghe go dito: "Alessia, va in monastero."